Muy buenos días, mi gente. Buenas tardes, buenas noches. Depende de la hora y el lugar donde nos están sintonizando. Hoy miércoles, ombligo de semana, miércoles 1 de noviembre. Pues feliz y bendecido inicio de mes. Esperando en Dios que este mes sea de muchas bendiciones para cada uno de nosotros. Me disculpo por la hora, estaba en una vuelta, pues casi no vengo, pero digo yo, no, todavía puedo llegar, así que estamos aquí, estoy aquí para poder llevar un segmento más de esta nuestra programación, de este programa de parranda. Hoy miércoles 1 de noviembre del año 2023, cuando se puntualizan las 9 más 52 minutos, 9 más 52 minutos, así que voy a estar con vosotros. Pues no fue porque yo quise que comienzo hasta esta hora, fue porque estaba en una vuelta. Así es de que sean todos y todas bienvenidas a este nuestro programa de parranda. Pues antes de iniciar, como todos los días, ¿verdad? Vamos a darle el primer lugar a nuestro Señor Jesucristo, porque Él es el primero en todo, ¿verdad? Él es el primero, así que, así es de que vamos a darle gracias a Él. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos, Señor, de todo mal. Padre de la gloria, en esta preciosa mañana vengo presentándote mi programa en tus manos, papá. Sé tú tomando el control, mi Dios, de todo lo que se va a llevar a cabo desde este momento hasta el final, Padre de la gloria. Encomiendo mi vida en tus manos, papá. Cúbreme con tu preciosa sangre, mi Dios. Entrego la vida de mis niñas en tus manos, Padre de la gloria. Protégemelas, papá, de todo mal. Gracias te doy por la vida de mi pareja, de la audiencia de Radio Wagía, de cada una de mi familia, Padre de la gloria. Gracias, gracias, porque tú has sido más que bueno, eres misericordioso para con tus hijos, a pesar de que nosotros fallamos a cada momento, papá, tú te mantienes fiel con nosotros. Padre buen Dios, dejo todo en tus benditas y preciosas manos, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén, amén y amén. El número de la radio está habilitado, 9495-2100, para que puedan llamar y solicitar su tema favorito. Si hay cumpleañeros allí en casita, pues pueden hacer llegar esa nota acá a la cabina, que desde las 10 vamos a felicitar a los cumpleañeros, y si hay denuncia, pues la puerta está abierta para que puedan llegar y hacer su respectiva denuncia. Y si hay algún tema, pues aquí estamos para escucharnos los unos con los otros. Así de que sean todos y todas bienvenidas. Gracias a los que se están conectando. Gracias también a los que nos están escuchando por lo que es el sistema TuneIn. Espero que se esté escuchando bien. Ariha banaya namule luwaraü, ariha banaya, anu buiture. O ariha banaya namule luwaraü, ariha banaya, anu buiture. O ligía yebe, nagüriaha bei nubaruha wawa. Ni ebe ni dera waku, ya ugu waku. Wa ligía yebe, nagüriaha bei nubaruha wawa. Ni ebe ni dera waku, ya ugu waku. Yadina lubéi giñe, gadurun yadina lubéi giñe, gadurun yadina lubéi giñe, gadurun yadina lubéi giñe. O gadurun, o yadina lubéi giñe wawa, erere wari samana o lubéi giñe. Magaluba gadurun, o yadina lubéi giñe wawa, erere wari samana o lubéi giñe. Emma Meléndez, muy buenos días, corazón. Bienvenida. Gracias por conectarte. Ariha banaya namule luara, ariha banaya, anu guidure. O ariha banaya namule luara, ariha banaya, anu guidure. O ligía yebe, nagüriahabei nubaruawa. Ligía yebe ni bera wagu, ya ugu wagu. Magaluba ligía yebe, nagüriahabei nubaruawa. Ligía yebe ni bera wagu, ya ugu wagu. Así que, muy buenos días. Buiti binafi. O gaduru, yadina lulu buiduni wawa. Erere wari samana o lulu noe. Magaluba gaduru, yadina lulu buiduni wawa. Houn sun nítunu, houn sun nátini. Inebe tate buguchu bulu ba wei tuteme. Emi wei. Anaha yagura yagiñe wawa. Úma Melissa nitu. Houn sun gürigia, umadagu. Así, después de haber escuchado este tema, ¿verdad? Pues, bienvenido le damos a este mes de noviembre. Pues declaramos un noviembre lleno de éxito, salud, paz, bendiciones, ¿verdad? Así de que, muy buenos días, bienvenidos sean todos y todas. Buiti binafi, buiti rabounweyu, buiti guñoun, depende fulasu le ñein lubéi haganbahei dasi le uguñe luagu ürüwa, 1 lidan 11 hati lidan irumu 2023. Dan ladaün lan 10. Pues, óunwenbu nugundan luagu anaha lan huma ya, aban ya weyu masi lun gawarabei lan nalidiha lan dasi le, dasi paranda. Busugua numuti yagiñe lau saragu igundani, lau inebesei. Agurabatina wásügürali lan weyu le lau aban lubuidun. Así de que, buiti achülürüni. Ya lidan liwende wageira Limun, kamá mosu busenti huya láhuyun, bachóugati bo lásuagu larugan, pero le tini ha kamá hamuga le ámuñeha, kamá le sódinibei ladagarun murusu huya le, pues, leme ladüga Wáguchi Bungiu, pues, sun le lúmagiñeti, pues, katei buiti. Así de que, derege numuti weyu le bun, Baba, lun buguya ba lan gamaniha lau, seremein numuti buguya ti luagu sun le adüga balibei lidan nibagari, Bungiu Núguchi. Pues naderegeñein giñeti nidasi buga bun lun buguya ba lan gamaniha lau. Óunwenbu mábuiga yagiñe, dagayarügün lageira Úkulu Samu, Wadimalu, Balisi, lidoun giñeti sun hageira Garinagu le ñein lubéi taganbahóun dise tumálali to. Agurabana luma Suntigabafu buidu lan hátuadi, lun wásügürali lan yagiñe lau aban lubuidun, lun wabinagua lan lau liwendebu uremu le lunbei náhurerali lan yagiñe. Así de que, gawarahali higiran aban ñunsu yagiñe tuéigiñe tigibu líburu, amuriahéi ni uremu le habusenrubei haganbun. O háwarun lidoun 94 95 21 00. Ítara leti, pues, nateingiruñanu íbirigu ha ídehabaña lanügüba lan dasi le fulasu. Seremein numuti íbiri le Saran Norales, lani weiya hábu lisánigu. Seremein numuti giñeti íbiri Bernardo Guerrero, lani weiya hábu lisánigu. Keisi giñe seremein nanu íbiri Helen Frederick. Óunwenbu mábuiga yagiñe houn sun íbirigu ha, óunwenbu giñe mábuiga yagiñe dagá Sugabiun, tun surusia Wendy Pérez. Pues, seremein, seremein, seremein luagu ídemuei le híchugubei tun dise tumálali wagía. Óunwenbu giñe mábuiga yagiñe lun íbiri Félix Gamboa Valentín. Pues, luagu hati líchugun aban idewesei, lóunahan aban idewesei tun dise tumálali wagía. Así que seremein wamutibu, íbiri Félix. Hama giñeti sun gürigia ha ídehabaña lun gawarabei lan anuhán lan dise tumálali to uguñe weyu ya garabaliougu. Wagunbirahañein lubeiti yaroun tidoun gama Seinirisi, wadeiruba sun luyeiguñein luagu aban ebegi hábu le huáliti. Gawarabei wafayeihan leiti, afayeiha wagía me wifi, ni aban tuagu budisi ñein, lun wóunahan, resibi wagía me seinsu. Pues, daragutiña sagü weyu lúmagiñe ladaün 8 binafi bugú ladaün 7 guñoun. Chülügü wamá lubeiti yaroun tidoun gama Seinirisi, lateniruba woun ñein lau aban lúguchi inebesei. Ítara leti giñe wagunbirahaña lan yaroun tidoun Lúbiñe Ísugei Sawaina. Tidan Lúbiñe Ísugei Sawaina, wadeiruba besafu lun buña úraga. Anihein garüdia ñein lun gawarabei lan wahúlidiba lan lidan Garifunaduaü. Anihein besafu lídangiñe ísugei le buga hóuserubei wayunagu dan lügü. Anihein giñeti chegidia lungua houa ñein luagu aban ebegi hábu le huáliti. Daragutiña sagü weyu lúmagiñe ladaün 9 binafi bugú ladaün 5 rabounweyu. Anha wachülagua lúmagiñe leindi bugú wándaradi, tateniruba íbiri Nicole Ramírez. Anha wati achülagua samudi o dimasu, tateniruba íbiri Yareli Kioto. Óunwenbu mábuiga yagiñe houn íbirigu ha, pues, luagu lubuidun giñe dasi le hadügübei yara tidan Lúbiñe Ísugei Sawaina. Mábuiga giñe yagiñe tun íbiri Helen Frederick, tasubudiragüle kei Yeli, pues, tagurabuñadiwa yara tidan Ashley Beauty Salon, lun tawendedagüdübadiwa lan. Así de que gawarabei ti wachülaagun ñeinhin, daragutiña sagü weyu. Pues mosu ti giñe wawarun tun lubaragiñe wachülaagun, lubá le tugía aban hiñáru básegu tun. Así de que óunwenbu mábuiga yagiñe houn sun íbirigu ha ídehabaña tuma dise tumalali wagía. Vamos a ir con este anuncio. Este sábado, 2 de diciembre, en Barrio San Martín, Trujillo, Colón, Divas en Touristic se viste de gala y presenta a Félix Gamboa. Y no podría hacer falta Mando, Mando, Ballester, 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 Ballester. Entradas en promoción, 150 lempiras. En taquilla, 200 lempiras. Te esperamos desde las 9 de la noche en adelante. Divas en Touristic, en Barrio San Martín, Trujillo, Colón. Félix Gamboa y Mando Ballesteros, música por DJ Luis M. Divas en Touristic, sábado 2 de diciembre en Trujillo, Colón. Te esperamos. Divas en Touristic, localizado frente a la playa, en Barrio San Martín, Trujillo, Colón. Pues esta fiesta va a ser el 2 de diciembre en Trujillo. En Trujillo, en Divas, bueno, se escuchaba muy, muy fuerte el audio, lo voy a poner otra vez. Este sábado, 2 de diciembre, en Barrio San Martín, Trujillo, Colón, Divas en Touristic se viste de gala y presenta a Félix Gamboa. Y no podría hacer falta Mando, Mando, Ballester, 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 Ballester. Entradas en promoción, 150 lempiras. En taquilla, 200 lempiras. Te esperamos desde las 9 de la noche en adelante. Divas en Touristic, en Barrio San Martín, Trujillo, Colón. Félix Gamboa y Mando Ballesteros, música por DJ Luis M. Divas en Touristic, sábado 2 de diciembre en Trujillo, Colón. Te esperamos. Divas en Touristic, localizado frente a la playa, en Barrio San Martín, Trujillo, Colón. Así que ya están todos invitados este 2 de diciembre allá en Trujillo. La invitación lo hace el hermano Félix Gamboa y el señor Mando Ballestero, que ese día, pues, serán los artistas invitados allá en Trujillo. Así que para todos los que quieren ir a pasar una noche agradable ese día, pues, no lo piense más. Que en Trujillo estará sensacional este 2 de diciembre. Hermana Francisca, muy buenos días. Buiti binafi, íbiri Francisca. Seremei numuti luagu hóundarun. Aban ínsiñeni. Mábuiga, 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 mábuiga. Así de que vamos a seguir con los anuncios que tenemos en cabina, porque ya vamos a entrar en materia, vamos a pasarlo de lo mejor. Así que, mi gente, vayan conectándose, que esto va a estar bueno aquí hoy. También estamos cordialmente invitados a Ashley Beauty Salon, que nos ofrece manicure y pedicure, alisados, uñas acrílicas, secado, planchado, mechas, pestañas pelo a pelo, maquillajes, peinados, facial, masaje relajante, maderoterapia, drenaje linfático, masajes antiestrés, masajes terapéutico y mucho más. Con un horario de atención de 8:30 de la mañana a 6 de la tarde. Se atiende solo con previa cita al número telefónico 9926-0785, que su propietaria Helen Frederick nos atenderá gustosamente. 9926-0785 es el número telefónico de la joven emprendedora Helen Frederick. También, ahí nomás, si usted está en busca de aceite de coco, pues todo en el mismo lugar. Ahí en Ashley Beauty Salon hay aceite de coco, hay coco seco y coco rallado, ¿verdad? Si usted, pues, va a hacer alguna sopita y no tiene ganas de rallar coco, pues llámele ahí a la bella dama Helen Frederick, que ella les atenderá gustosamente al 9926-0785. Helen Frederick, pues, ahí nos espera con mucho gusto. Liliana Ordóñez, bienvenida, corazón. Bendiciones. Gracias por conectarte. Así es de que estamos activos, estamos activos. Vamos a ir con más música. Luego, bueno, después de escuchar este tema, voy a ir seguidamente a una pequeña pausa comercial para poder escuchar los otros anuncios que tenemos en cabina. Luego, pues, vamos a ir. Oh, no tengo mucho tiempo hoy porque siempre me voy a despedir a las 11, porque tengo que ir a cocinar, mis niñas están en la escuela. Pues de veras, estamos ya en el mes de mi princesa la mayor. Ella cumple años en este mes de noviembre. Wow, qué rápido pasa el tiempo. Ya casi 12 años. Ay, buiduni, buiduni. Así es de que ya me tengo que ir amarrando esta falda, porque viene lo mejor. Así que, levantando el espíritu navideño, vamos a ir con este tema de nuestro hermano Lenchito. Ahí también para hacer bailar a nuestra hermana Liliana Ordóñez, ya que está en full sintonía. Así que, Lili, nihate le hínsiñebei bun, numá, nihate, nihate, be, niha be, niha be. Mábuiga yágüta, íbiri Kilsia Pastor, íbiri Kilsia, buiti achülürüni. Ya abrió sus puertas Climed, Clínica Médica Trujillo, ofreciendo servicios de ginecología y obstetricia. Se realizan ultrasonido pélvico para diagnóstico de quiste en ovario, miomas y otros tumores del aparato genital femenino. Ultrasonidos para embarazadas, citología, inserción, revisión y retiro de DIU, control de embarazo y todo lo relacionado con la atención integral de la mujer. Pediatría con atención profesional en este hermoso campo de la medicina. Cuidados del niño sano y con alguna enfermedad. Nebulizaciones, hospitalizaciones, extracción de cuerpo extraño y todos los servicios para su recién nacido y niños hasta los 18 años de edad. También contamos con un médico general las 24 horas del día, todo el año. En Trujillo, Colón, barrio Río Negro, Plaza Victoria, contiguo al puente. Les atenderá muy amablemente doctora Wendy Pérez, especialista en ginecología y obstetricia, y la doctora Mariola Dolmo, especialista en pediatría. Grato es servir con dedicación y esmero. Hiñáruñu, chülǘ wamá, barǘ wamaña giñe warahüñü, áluaheini lareini Bungiu. Inversiones Nirisi invita a todos a visitarlos a sus dos establecimientos. Los atendemos en el Mini Super Nirisi, ubicado en barrio El Centro, donde le brindamos los siguientes servicios: venta de producto de la canasta básica y abarrotería en general. También puedes encontrar carnes como pollo, gallina, embutidos, costilla de cerdo, pata de cerdo, mondongo, chuleta, pescados y camarones. Además, le brindamos los siguientes servicios bancarios. Agente Atlántida, donde puedes retirar y depositar dinero. Puedes cobrar tus remesas y pagar los servicios como energía eléctrica y Wi-Fi. También tenemos servicios para bancos como BAC Bamer y Banrural. También contamos con servicios de su remesadora Western Union. Si deseas comprar productos al mayor para eventos especiales, cumpleaños, velorios u otras celebraciones, los esperamos en el depósito, donde le ofrecemos productos al mayor como pollo, gallina, licores, Tatascán, Flor de Caña, Ron Plata, cigarros al mayor, entre otros. Todo eso lo encontraremos en Mini Super Nirisi. Visítanos, será un placer atenderles. Lúbiñe Ísugei Sawaina. Chülühati wadaani, isaranigu, ibañani, ílawagu. Ya llegó nuestro tiempo. Vamos todos al Museo Garífuna Sawaina. Tidan Lúbiñe Ísugei Sawaina wafurenderuba ñein luagu habagari wayunagu. Anirein sun luruyei lubuñe úraga ñein. Üma Sawaina, calle Sawaina, émeri Yurima, avenida Yurima, Limón, Colón, Honduras, Centroamérica. Buíduti achülürüni lidoun Lúbiñe Ísugei Sawaina. Buiti rabanweyu houn súngubei, Catherine Castillo níribei. 11 irumu nau, lídanñadina lisisin irumu tidan luban furendei. Nadimureha hun luagu budari, budari aban idiñe burí le lánina áñahani. Gurobu fadati, róunuguati, hǘrüti lun áñahani. Keimoun afurendera Garifuna dúaü tidan Lúbiñe Ísugei Garifuna Sawaina. Así pues, después de haber escuchado los anuncios que tenemos en cabina, bueno, algunos, me falta otro, voy a compartir con ustedes el pronóstico del tiempo. Dice: alerta roja en Valle y Choluteca por efectos de tormenta tropical Pilar. El nivel de alerta obedece a las fuertes lluvias que registra Honduras por las bandas nubosas de la tormenta tropical Pilar y las crecidas considerables de los ríos. La Secretaría de Gestión de Riesgos y Contingencia de Honduras elevó de amarilla, vigilancia, a roja, de emergencia, la alerta en dos departamentos del país, mantiene la amarilla en otros cuatro y la verde, preventiva, en los otros 12 por las lluvias debido a la tormenta tropical Pilar. La alerta roja regirá por 24 horas, de 6 p. m. a 6 p. m. del día miércoles, en los departamentos de Choluteca y Valle, fronterizos con Nicaragua y El Salvador, respectivamente, indicó el organismo de Protección Civil en un comunicado. La institución señaló que se mantiene la alerta amarilla también por 24 horas para los departamentos del Paraíso, Francisco Morazán, La Paz, Comayagua, y la verde para los 12 restantes que complementan el territorio hondureño. Las medidas obedecen a las fuertes lluvias que registra el país por las bandas nubosas de la tormenta tropical Pilar y las crecidas considerables de los ríos por las precipitaciones, principalmente en los departamentos bajo alerta roja y amarilla, más una vaguada y frente frío que afectarán al país las próximas horas. Según el Centro Nacional de Estudios Atmosféricos, Oceanográficos y Sísmicos, Cenaos, las bandas nubosas de Pilar continuarán generando lluvias y chubascos débiles a moderados con tormentas eléctricas y con mayor intensidad en la región del sur, suroccidente, centro y oriente del país, señaló la institución. Una vaguada prefrontal en un frente frío dejará precipitaciones de moderadas a fuertes en el norte, con mayores acumulados de lluvia en el noroccidente e Islas de la Bahía en el Caribe. Por ello, la Secretaría de Gestión de Riesgos y Contingencia recomienda a la población tomar todas las medidas de prevención, sobre todo a los pobladores que habitan en zonas vulnerables a deslizamientos, inundaciones, hundimientos y derrumbes. Así es de que sigue en alerta roja Valle y Choluteca, ¿verdad? Por efectos de la tormenta tropical Pilar. Así es de que por aquí no ha llovido mucho, pero sí se ve que pueda que llueva y pueda que no. Así es de que hay que orar por Valle y por Choluteca y por todo el lugar donde se encuentra esta tormenta para que Diosito, pues, lo aleje, ¿verdad? Así es de que hoy es miércoles, ombligo de semana, inicio de mes, mes de noviembre. Así es de que ya casi, ya casi, pues, nos acercamos a las fiestas patrias, a la Navidad. Ya casi nos estamos acercando, ¿verdad? Así que es un tiempo de estar en familia. Pues seguimos con más anuncios que tenemos aquí en cabina. Recordándoles que este 22 de diciembre, Velas Night Club espera por nosotros, ¿verdad? Cada 22 de diciembre se realiza el baile de los viejos, ¿verdad? Un baile de recuerdo. Y esta vez se quiere crear memorias para toda la vida, porque usualmente es raro ver a un hijo bailar con su madre o una hija bailar con su padre, solo en la graduación, bodas, 15 años, etcétera. Es necesario volver a estar en familia. El baile de los viejos es la antesala de la Nochebuena, ¿verdad? Estamos en espera de esta Nochebuena con ansias, que sabemos de que Diosito nos tendrá con salud para poder pasarlo lo mejor y disfrutar con nuestros seres queridos. Y este 22 de diciembre, pues, Velas Night Club nos tiene preparado algo especial, ¿verdad? Que quedará marcado en nosotros para toda la vida. Así es de que hay que disfrutar. Es necesario volver a estar en familia. El baile de los viejos es la antesala de la Nochebuena y la familia es fundamental. Pasar un momento agradable, poder disfrutar, poder escuchar una buena música y que podamos crear esas memorias que puedan perdurar mientras nosotros podamos vivir. Esto es lo que se quiere hacer este 22 de diciembre, porque cuando la familia está contenta, la comunidad se regocija y el pueblo viene a una unidad, y es lo que nosotros queremos para nuestra comunidad. Pues hay una invitación aquí al pueblo garífuna de Limón, Colón y aledaños a que vengan a disfrutar una noche especial este 22 de diciembre, y pues habrá muchas sorpresas, muchas sorpresas. Así que las puertas abren desde las 9 de la noche con un valor de 130 lempiras, si no me equivoco. ¿Dónde está el flyer? Así es, 130 lempiras la entrada. Así que Velas Night Club, lo mejor de lo mejor, y se están preparando para dar lo mejor de ellos. Ítara liñati dan, ladün lan 10 lau 48 lifinga dan. Pues wagundaguagüdiñanu lau uremu le sun agunfulirutiña irumu lidan hati le, lidan 11 hati le, pues agurabatiwa luma Sunti Gabafu labinirunbaña lan lau lubuidun átuadi. Pues uguñe, haruga labu súnwandan, agunfulirubaña irumu uguñe, sügü hamei lau aban lubuidun, paliagu lan hayumudi. Así, con esta canción estamos felicitando a todos los cumpleañeros de este mes de noviembre. Muchas, pero muchas felicidades a los que cumplen en este mes, esperando en Dios que los tenga con salud para poder disfrutar de su día a lo máximo. Íbiri Paula Álvarez, buiti achülüruni. Tariñaga: buiti binafi, íbiri níledi, ibari níledi, ida biña binafi le? Seremein lun Wáguchi Bungiu magadientina, íbiri Paula, agurabana giñe luma Sunti Gabafu buidu lan hátuadi. Pues tariñaga giñeti woun: anahán ya, núbiñe nameraguña uguñe. Ok, íbiri Paula, buiti katei le. Megei lumuti hei tia úgubu, mosu emeraguni le. Ya megei lumuti hei, así es de que úgubu tia le, pues mosu te wíchugun emeraguni lun dan lachülü ora ligía, dan lachülü dan ligía, mosu wíchugun budan lun, lun gawarabei lan lemeragu, lubá le gíbeti tia, gíbeti ladügün úgubu le luagu weyu. Así es de que óunwenbu mábuiga, mábuiga, mábuiga houn kanba hádan gürigia añahabei óundara wamá houn tuéigiñeti gibulibu, hagíati añahein aganba dasi luéigiñe sistema TuneIn. Pues óunwenbu salalaü houn yagiñe, óunahana aban óunwenbu salalaü houn súngubei. Así es de que waganba aban uremu yagiñe. Ítara liñati waganbuni aban uremu le lúmagiñe íbiri Kenneth Solano, Hirafa. Óunwenbu ñoun mábuiga yágiñe houn sun eremuhatiña luagu iri. Buiti achülürün nitu, íbiri Delsa Valencia. Tariñaga woun: Buenos días, Johanna. Saludos para ti y a tus princesas y el resto de la familia. Muchas gracias, Delsa. Muchísimas gracias, corazón. Saluditos especiales para ti también y toda tu familia allá en el departamento 19. Gracias, gracias, gracias por conectarte como siempre. Bendiciones, se te quiere mucho. Cuando se puntualizan las 10 más 47 minutos, 10 de la mañana más 47, mando un saludito muy especial hasta Ceibita la Bella, allá a nuestra hermana Carla, que siempre, siempre está en full sintonía, y a la hermana Mayra González, Mayra Castro, allá mi abuelita Ubaba, Osvalda. Oh my God. Ya le voy a dar mi apellido a mi abuela. Así que saludos especiales para todas las personas que nos están escuchando allá en Tocoa, en Ceiba, en San Pedro Sula, en Tegucigalpa, allá en Cortés. Saludos especiales a los hermanos que nos escuchan en Triunfo de la Cruz, allá en Bajamar. También saludos especiales a los que nos están escuchando ahí en Corozal, en Sambo. Pues saluditos especiales a todos y cada uno de ustedes. Voy complaciendo a mi fiel oyente, ahí a nuestra hermana Carla, siempre está en full sintonía de lo que es Radio Wagía 101.5 FM. Hínsiñeti uremu le tun Eda Castillo, tun íbiri Rudy Ventura. Óunwenbu mábuiga yágiñe houn íbiri Juan. Tun ñoun giñeti íbiri Mercy Diallo. Mábuiga. Así que, Carla, súbele al volumen. Ítara liña ti ladaünha lan 10:58 lifiñga dan, ñaba lagumuhóun uremu ya, dagayarun lagañoun fedu, nagunfeha lau uremu le mábayabadibu, sedeke lubame nagiribudun lun nayoguba lan huma yágiñe. Niduheñu, chülügua yadina, ábaya wéiyaasu, úara luma namulen, Anthony, Tony Cross, houn sun ánigu, ani aban iseri bérusu nadügün oura le, achülüti nun lúmagiñe Onduragiñe. Aha, aganba huméi. Mágura wamutu wáguchu, niduheñu. Nariñaguñein Emilio Núñez Huñaña. Tounigi boun tiame búguchuru, redei biñe keime nerederun, alagütahame tuagu. Wabidahamusu. Singi, singi, singi. Singi, singi, singi. Eh, singi, singi, singi. Singi, singi, singi. Uy. Singi, singi, singi. Singi, singi. Ay, ay, ay. Tounigi boun tiame búguchuru, redei biñe keime nerederun, alagütahame tuagu. Ariñaga biñe keime nariñagun, agumamani to, aluganagu tuagu nariñagun. Naguya gudali. Tounigi boun tiame búguchuru, redei biñe keime nerederun mama, alagütahame tuagu. Ariñaga biñe keime nariñagun, agumamani to, aluganagu tuagu nariñagun. Ai, úguchuru tia, ábanrügüñüga, mágura humutu, niduheñu. Bilü awaru tameriganito, íbini buba mabihin bumutu ñéingiñe. Bilü awaru tamerigaña, íbini buba mabihi bumutu ñeingiñe. Oka san bibagari bei meriganito, nirügü buba mabihi bumutu ñeingiñe. Bigi ya bubuku ya mabaya bati bu. Adüga wamate wabarua. Adüga ñǘrüti wachülürün o wachülürün wageira. Tadarigua adüga woun wadabu aduguya wabulieidagua le wageira hawéi waduheñu. Nebuguti, nerenguñita. Bilü awaru tameriganito, íbini buba mabihi bumutu ñeingiñe. Bilü awaru tamerigaña, nirügü buba mabihi bumutu ñeingiñe. Oka san bibagari bei meriganito, nirügü buba mabihi bumutu ñeingiñe. Bigi ya bubuku ya mabaya bati bu. Ka san bibagari bei merigaña, nirügü buba mabihi bumutu ñeingiñe. Bigi ya bubuku ya mabaya bati bu. Ítara le bachülürün ya bageirañaña, basaragu baganawaña. Ítara le kipudi reiti girigañaña, belu belu hañati kubukuyo. Ka san bibagari bei meriganito, nirügü buba mabihi bumutu ñeingiñe. Bigi ya bubuku ya mabaya bati bu. Ka san bibagari bei merigaña, nirügü buba mabihi bumutu ñeingiñe. Bigi ya bubuku ya mabaya bati bu. Ítara le kipudi ya bageirañaña, belu belu hañati kubukuyo. Ítara kipudi reiti bageirañaña, basaragu baganawaña. Ka san bibagari bei meri Ítara liña ti dan ladaün lan 11:03 lifiñga dan, lítagüdüdü dasi lan le seremein tun gama senirisi, seremein tun lúbiñe ísugei sawaina. Ashley Beauty Salon, tuma Clínica Médica Climer. Sedeke mabulieidagua ma tigiñe. 22 lan lidan 12 hati ñeinbei aban abinahani. Ya lidan ídemu Lucinda, ya tidan Belas Night Club, ya tóubagiñe dise tumorali wagía, sedeke houn sun gürigia derebugaña hama ha buseen habutiña lun hayabin ásügüra aban guñoun le wéndeti, pues gawaraabei hachülaagun weyu ligía lúmagiñe ladaün 9 guñoun, lun lubawaguoun, lun gawaraabei lan hásügürüni lau aban lubuidun hama iduheñu. Pues, ítara liña ti. También tenemos más anuncios aquí en cabina. Este 2 de diciembre también habrá una fiesta bailable. Bueno, vamos a escuchar el audio. Este sábado, 2 de diciembre, en Barrio San Martín, Trujillo, Colón, Diva Centuristic se viste de gala y presenta a Félix Gamboa. Y no podría hacer falta Mando Ballester. Entradas en promoción, 150 lempiras. Este sábado, 2 de diciembre, en Barrio San Martín, Trujillo, Colón, Diva Centuristic se viste de gala y presenta a Félix Gamboa. Y no podría hacer falta Mando Ballester. Entradas en promoción, 150 lempiras. En taquilla, 200 lempiras. Te esperamos desde las 9 de la noche en adelante. Diva Centuristic, en Barrio San Martín, Trujillo, Colón. Félix Gamboa y Mando Ballesteros, música por DJ Luis Lemé. Diva Centuristic, sábado 2 de diciembre en Trujillo, Colón. Te esperamos. Diva Centuristic, localizado frente a la playa, en Barrio San Martín, Trujillo, Colón. Así que todos están cordialmente invitados para este 2 de diciembre. Así que ha llegado la hora de despedirme de este programa, pero no me iré sin antes agradecer a todas las personas que me permitieron ingresar hasta sus hogares a través de lo que es Radio Waguía 101.5 FM. Si Dios me presta vida, estaré con usted nuevamente el día de mañana, desde las 9 hasta las 11, para pasarlo de lo mejor. Esperando también que este programa haya sido de su completo agrado. Estuvo con ustedes su amiga y servidora Giselle Álvarez, desde la bella comunidad de Limón. Nos vemos mañana a la misma hora y por la misma sintonía. Chülühali dan nun nayuaguala huma yagiñe, niduheñu, seremein numutiña ka anhabadei gürigia ha ebelagüdübalin dasi le hábiñoun tídangiñe Tuban Arisei tumalali Wagía 101.5. Anhein magadei luma Wáguchi Bungiu, yábana huma haruga lúmagiñe ladaünrün 9, dagá ladaünrün 11 lun wásügürüni yagiñe lau aban lubuidun. Agurabanati giñe gunda humá lau ida liña lan nalidihani dasi le. Buiti amidi, abiniruni, ayó. Bueno, mi gente, nuevamente con ustedes, Mando Ballesteros. Escuchamos. ¿A dónde está el amor que juraste sentir por mí?